Fewla may amulnieafiyiñ tüfachi kayu trokiñ dungu, amulfiyiñ tüfachi mapudungun nüwülelu, ka femngechi llemay tripalu ta tüfachi kimün, mapuche kimün mew, ka femngechi llemay rulpayafiyiñ fewla may wirin dungu mew, chillkan dungu mew. Fey amulnieafiyiñ fewla mawida ka lafken epew. Taiñ mapuchengen rangi mawida mew ka inaltu lafken müleiñ. Allküleymi epew mawida ka lafken, tukulpangütramngelu am, Küpüka Kushe epew. Müley ngen mawida ta kuyfi mew, müley Küpüka pifuy pu mapuche. Kiñe wentru piam ñamüñ ñi rüpü ñi wiñotuam ñi ruka mew, kintuyawlu kulliñ. Punlu pey kiñe kütral, purupurungey kiñe domo inaltu kütral. Utufi, pepufi ti domo, fey ti Küpüka niey fentren ketran, poñi, uwa, allfisa. Weniwingu ka kurewingu, lantu wentrungerkey, niey pichikeche, meli pichikeche. "Nielmi pichikeche, küpaltuafimi ñi mongetupayam faw", pifi ta Küpüka. Fey küpali kom ñi pichikeche, mongetupuyngün ka mülelu fentren ketran iyael, ka umañpuyngün. Kiñe ñi fotüm nentuduamfi ti Küpüka. "Epu changüll müten nierkey ti domo ñi namun mew", pirkey, fey ayentukafi. Fey ta dungu allküy Küpüka, illkuy chem pietew chi pichiche, pichi kona, manküfi ñi ruka, ñamkoni kom ketran iyael, kütral kafey. "Ay, awüngellay, awüngelleymün, feypimün chi domo, ayentukungekelay che", pichi feypifi ti pichi wentru. Kisulewey, amutuy ñi ruka mew, feymew küme ngülamtufi ñi pichikeche ti wentru. Rupalu antü, ti wentru engu Küpüka kümelkawingu, femngechi mongelerpuy ti wentru ti Küpüka engu. Feytichi epew müley mawida mu Küpüka, ta feyti pekefimün ta kiñeke pichi kulliñ reke, venado ta pikefimün. ¿Iney nga ta Küpüka? ¿Chumngechingey Küpüka am? ¿Chem am illkuleychi? ¿Chem kimün eleymu tüfachi epew am? Wiriadelkafe tüfachi dungu doy ayüfimi epew mew. Fewla may amulnieafiyiñ Mankian ñi epew. Lafkentun mew koni kintu iyalal kiñe wentru. Fewla amulnieafiyiñ Mankian ñi epew. Lafkenentu koni kintulawenal kiñe wentru. Machikawün kona yem, tüfey pingekey, pikefuy tañi fütakeche yem. Machikawün kona yem kimeltuwfelu likan kura niekefuy. Feyti kimlafi ti likan kura, kuyfi em kimeltungekey ta tüfi kimün, fantren kimün. Kimeltufilu, inaltu lafkentu, wiwipey may ti kona, fey lelifi kiñe pichi trayenko mew, konpuy trayenko mew. Feymew ayenkechi piam feypi: "Nakümefuy ti trütrülkawe anay kushe", pifi nga ti kushe. Ayepefilu fey, feymew mülerkey ngen trayenentu. Pünoy ñi namun kiñe pichi kura piam ñi namun mew ka felewetuy kura reke. Pepi nentuwelay kangelu namun. Kiñe ñi namun piam entufi, ka welu pünay ñi namun, pepi entulafi. Chaw, kelluen, yafünkonofiel feyti trayenko ayentun reke kontufilu, ayentun femngechi ñi faleael ti perimontun. Fey ti Mankian feymew ngillañmangepuy lafken mew, kullingepuy fantren kulliñ, ufisha, itrofill nga ketran tañi welulkan dungu mew, ngen lafken mew, ngen trayenentu mew. Welu nga fantepu nga Mankian ta fütra ülmenngetuy, fey ti Mankian ngillanmangepuy kulliñ mew, fantewlu mu nga, itrofill nga kümeke nga dungu, ülmen dungu mu, konletuy ta Mankian kisu tañi walliñ mew, ka niey kure, tüfey chumpallngey, fey ti may nieyu chumpallmel mew kurawküley feytichi trayenko mew, fey ka mollfüñ ngünen mu kay, Fey tüfachi Mankian ñi dungu, Mankian ñi epew, fey ta rüf dungu fel rupalu ta kuyfi. Fantepu mew kay, fey ta kiñe re kiñe epew feletuy ta tüfachi dungu llemay. ¿Iney nga am ta Mankian? ¿Chemngelu mew dungu ülkulelu ti lafken am? ¿Chem kutrankawün elungey nga feychi che am? Fewla may amulnieafiyiñ tañi tuwün mapu ka tañi mülemum, ka tami trürwen engün amulafimün ta ngütram, fey amu tukulpanieaymün tami chaw ka tami ñuke ñi üy. ¿Chew tuwimi? Iñche Makewe tuwün. ¿Eymi kay? Iñche Concepción waria tuwün. ¿Iney pingey tami ñuke? Ana pingey. ¿Tami ñuke kay, iney pingey? Tañi ñuke Rosa pingey. Tami chaw kay, ¿iney pingey? Tañi chaw Segundo pingey. Mi chaw kay, ¿iney pingey? ¿Chew tuwimi? Iñche Makewe mapu tuwün. Inaramtunge fewla tami pu reñma mew chem pingey ñi mapu, chew ñi tuwün engün, fey kelluwen wirintukuael ñi üy mapu feypiafimün, chew ñi tuwün tañi chaw, chew ñi tuwün ñi ñuke. Fewla may amelkantunge tamün trürwen eymün tüfachi mülechi ngütram. Ñi pu reñma müley Santiago waria mew. Santiago waria mapu müley. ¿Chew müley Santiago waria? Ñi pu wenüy Rukamañke lof mew müley. ¿Chew püle müley Rukamañke? Rukamañke lof Cholchol waria pülleley. Tañi kimeltuchefe Valdivia waria mew tuwi. Valdivia waria willi mapu müley. ¿Chew püle müley Valdivia waria? ¿Chem pingey tami lof? ¿Chew tami mülemum am? ¿Chem pin kimün niey am? ¿Wariangey tami lof am? Fewla may wirintukuafimi tüfachi chillkan, doy kimün wirilkantun dungu ñi kewün mew. Fey, ¿chew müley Temuco waria? Inadungulenge ka wallpa wirife tüfachi dungun fewla may: M, N, Ñ, P. Fey, mangkelaf, nawel, ñuke, pataka, mari, namun, ñamku, pewen. Fewla may dullinge kiñe chillka, fey kisukentu trürümlefe ñi püchi troy dungu. Williche, lafkenche, wenteche, pikumche. Kom dungu amulechi küdaw mew. Fewla may ramtufinge tami kuku, tami chuchu chumngechi dapilen ñi tukukan engün, ka tami laku, tami cheski chumngechi dapiken ñi ngan engün, fey welule ngütram entuafimün tamün trür wentru ka domo kompañ eymün. Feymew rangi tamün pu trürwen eymün, ngütramkalayngün chumngelu tañi mapuche trokiwlen engün. Fewla may wiñodunguaymün, wiñodungualimün tami mapuche kewün mew. ¿Eymi mapuchengeymi am? ¿Iney engu tami ñuke ka tami chaw am? ¿Chew mapu tuwingün am? ¿Chem feypilen tüfachi dungu, tüfachi wirin? Waria, lof, lafken, mapu, kuse, ko. Ka femngechi llemay, chumngechi nga taiñ rulpakewünal iñchiñ llemay. Ka femngechi llemay pu chillkatufe: wenüy, wentru, pun, kawellu, ñamku, pewen.